Nøngmaq vlǿmshàì rì vdòng taq wa vhvp we mø̀í dø Kristu kaq vnvp dø nøt mvcø̀n bv́ngkà tv̄nshàì wa we shvrabín koqkv́m pè í shø̀n we mòngkà vlev́m í we August shvlá 23 nv́l nì taq dvzv́r Pìda noqngø̀m chø̀m tùngnu mè taq wa bǿà we Angelú vjúrøt we taq shvrabín koqkv́m pè Leo 14í nøngmaqò lvpat taqkèní mònggàn svng vlíng lúnlv́m dvpvt Vkàngpè Yesu Kristu nvng tiqdv́r vsvng nvng vtoq vtip ì we tvrà svng rvtø̀ vrv̀m vrvng lúnlv́m dvpvt dvshvt nø shvdǿm bǿà we svng shá lúnshìe. Nøngmaq toni kèní vlǿmshàì rì nvng kv́mnøt tvrà nvng cing we døngman lùng taqø shø̀mdv̀ng wa we mø̀í dø Kristu nvng døngman dø vtoq vtip lúnlv́m dvpvt shaqshaq wacè pv̀n vshvt nøt mvcø̀n bv́ngkà tv̄nshì laq lún nì wa noqngø̀m tùngmè vdùngø mvzuq mvngúshì ráì we vsvng luksuk rì svng dvkv́m bǿà we íe. Shvrabín koqkv́mò mòngkà taq vbá we mvdø̀ng vkyvk we mvtú rì nø tashì lòng í wa nøt shø̀mdv̀ng wa we mø̀ílv́m dvcv́ngcè kv́mnøt tvrà nvng cing dø angwà tashì lòng mø̀í nì dvtit tvlē we vtúng rìí shø̀mdv̀ng wa we mø̀í dø Kristu nvng vzø̀m vzvp we mvdò poqshì yv́ng kèní tiqtv̀ng rvmø̄r we vtoshì lúnlv́m dvpvt gòe. Í dv́ngte shvngbe svng vsháshaq wa màdvdvmlv́m ngà svng kagǿ íe wa lv́n nø shø̀ne ma wa we Kristu røtkà svng cv̄n dvgøm nø kv́mnøt tvrà svng toniò angwà vtúng tiq lùng ku shvrúmshì we mø̀í dø dvbùshv̀ng mòngkà dvrá svng rvtø̀ vrv̀m dvdvm vjvng lá lúnlv́m rvt vkyvknge wa nø shø̀ne. Tvrà angshv́rrì dì lúnlv́m Kristu nvng vtoq vtip vzø̀m mì tvrà lùng nø tiq gǿò lvpat taqkèní gø pvsna tvrà taq gø màdvdvmshì we dvlà angshv́rrì nvng rvcv̄lshì lùng svng wá lúnlv́m dvpvt røtnímshì shvla dvng dvtú bǿà we íe. Ni vrv̀m lvpat taq gø vhǿmshì we dv̀mrì nvng rà vkyvk mvtúrì svng dvbvngshì taqsórí Kristu nø dvráshv̀ng we mvshv́l tiq gǿ wa mø̀í nø angdèò lvpat svng tvlínga lún we Gvray Gvsv̀ngò angcè pè Kristu í dvng lá nø vtoshì laq lún nø wa shvrabín koqkv́m taqkèní vkvt dø dvkv́m nø shø̀n bǿà we íe. Shvngbe svng Gvray í laq shvmv̄nnøng.